Kentsionkshón:'a. Kahionhatátie ákta tsi tewakenónhsote, iotká:te tho kahriohkawí:ne's. É:so kéntsionk kahiónhakon kontinákere. Atsa'ktátie iawe'towá:nen nikonná:sa kéntsionk. Iah tewakaterièn:tare oh nahkentsiò:ten. Sewatié:rens íkkens atsa'ktátie ne tsikónhses. Ra'wà:raks ne nikonná:sa kéntsionk. Ne ó:nen ahonwatí:ken thontaiawénhstsi akontè:ko. Wathonwaientáhkwa iekahriohkawí:ne's. Sewatié:rens oskawí:ieks enkié:na. Sewatié:rens kentsiowá:nen enkié:na. Nek tsi iotká:te ne nikonná:sa enkié:na. Rakenonhá:'a ó:ni ens rahonwà:ke iakiahriohkawí:ne's. Énska onterátste skakahráksen wa'kié:na. Rakenonhá:'a wahakié:nawa'se orhon'kè:ne énska. Ohnekà:ke tekonni'tsonhkwáhkwa ne kéntsionk. Tsi'ks kontó:rats. Kéntsionk ne tsi'ks kón:neks. Otsi'nòn:wa ó:ni kón:neks. Kentsiowá:nen ne nikonná:sa's kontítsiaks. Akenhnhà:ke é:so's kenstén:ri atsa'ktátie kón:ne's. Tiotnekatáhkwen thok tsi niiawe'towá:nen. Kontitsiákeras ó:ni. Akohsera'kè:ne ne ó:nen ionenio'kwanóhston ne kahiónha, enkonwahwí:rete ne kéntsionk. Tho nón:we iah sótsi teiothó:re. Shé:kon ki' ronhriohkawí:ne's akohserà:ke. Ahatikahrón:ton owisà:ke ne ó:nen ahonhriohkawí:ne. Í:kehre ní:'i tsi sótsi iothó:re ne akahriohkawí:ne akohsera'kè:ne. Sewatié:rens í:kehre kéntsionk aká:ton. Ní:'i ne ki' awá:ton awèn:ke aontki'terón:take. Ne ó:nen tsikónhses á:kken wakatshennón:ni. Kahionhatátie thok í:kehre aktà:ke.